Kmal ungil sils el mo er a kemiu el chad el mo sebechel el kuk dedak er chelechal el otosong, e ng locha mechas er kemiu, kom omes tirkal tedei el kmal ungil redil el bo er tiei. E tirka a redil er a Ngchesar. Te ngar tiang el kuk sei mo sorir el mo omes er kemiu, e ouchais er kemiu a rechad er a Ngchesar. Me tirkel chad el redil el ngar er a bebil er a beluu er a Belau el uaseng mlo ua ngera sengkio er tir, e ngar er ngii a uldesuir el mo ocholt el uaseng ngera uchul me te rirurt, e a lebo er aika el merael mei el 4 el rak, e ngera kora tekoi bo longetmokl. Ng di kot e, sengkio er a Ngchesar a tia el ngar er ngii a diak el sal dengelii a rechad, e ng di tia ta er a sengkio el mla duubech er a Ngchesar aika el mo er a loka medengei el rak, e ng lobult a beluu. Ng dirkak a ta el taem el remurt a rechad el mo er a tiltiul el kingall er a Ngchesar, e a telolem er tir a beches, e a tedei er tir a mechut, me ng ngar er ngii. Ng dirkak a tang. E dirrek el klekakerous a rekir a tirkal mlo mesisiich, a betok er tir a ngeasek. Te mle kekerei el chad, e ng di tirka a mo meklou el chad er a, le te mla ko mo omes er tir, meklou er tir me a ketabechiil, e ngar er ngii a urerir, me ng kmal ongasireng. E ngak a mluches e omes a sengkio er a beluu er a Belau er aika el mereko el 5 el rak. E ng sebechek el uasei tia kid a ta er a ikel ongasireng el sengkio el mla duubech. Me ng kemam a rechad er a Ngchesar e, er a bo er a idung, ke sulang el me oeng er kemam, e a meringel a belumam. Kmal meringel a beluu er a Ngchesar. Ng di sel a ta er a ikel kot el meringel a delengchokl er ngii el beluu er a Belau. Ngesachel, e keburs, e cheroid a basio er a omenged. Me ng meringel a klechad er ngii, me a rechad er a Ngchesar a mesisiich el chad. Me ng aika el merekong el rak e ng ua el kora mlo kemanget el ua a lechub e ng diak el kldmokl a beluu er a Ngchesar el kmal meketeketang el rak. A ngar er a 8 el mo er a 11 el rak. Me ng tia el dilubech a kmal ngodech el tekoi. Ng di ng bleketakl el olechotel a uldesuir a rechad er a Ngchesar el uasei sorir a lemengodech a beluu. A rechad er a beluu a sorir tia el beluu a lemengodech el mo omakes el mo ruchei. Me ng ak mo nguu a techall el mesterir tirka, me ng mo mesa ngike el kot el klou er tir tirka, me ng mo uldesuel, e me ko mo blechob el, le ko er kemiu, e siok a re kemiu el uasei kemiu ko mo ua techang, e ngelekir a ua techang, e ngera a urerir, me a ngera a beluu er a Ngchesar. Me a bang, kmal ungil el ta er a sueleb el mei er a beluu er a Belau, el dirrek el mo orrenges er kemam, e ng di sel el ngar er a uchei tirke el chad er a Ngchesar. A kot a kmal mereng a sulel a Ngirakebou, tirke el rokui el bdelul a ikel renged er a beluu er a Ngchesar, me a remechas er a Ngchesar, me a rengelekel a Ngchesar el ngar er a chelsel me a ikrel a Belau. Aki mermang er tiang er chelechang el ua bla bo lemerek sel sengkio er sel November 28, el aki di mengiil a absentee, e me, e mei el me, kmal di me oba omereng el saul. Ngak a kmal di mereng a sulir a rechad er a Ngchesar el mlo sebechir el osiseb a ngklek me ak ta er a mo teloi er tirka el tetiu el mo chedal a kansol er a Ngchesar. E dirrek el diak di lomereng el saul. Sei kid el reng er a beluu el sorir el melodech, ng ngar er ngii a kmal klou el mla mengodech er a sel tia el sengkio er a belumam er a Ngchesar, le kom omes er kemam el tedei el redil el ulsiseb er tia el kansol. E a teru er kemam a kot el ngar er bab, a ta a redil me a ongerung me ng redil, ongedei er a ballot, e ngak a mlo ongeuid. Ng ungil el ochur. Ng ochur el olecholt el uaseng ng kirel tabesul a rokui el tekoi, e kirel ngar er ngii a desemelel a tekoi me a redil a lulsiseb er a kansol, e ng somesemii a beluu er a Ngchesar, sebecham el omes el ngar er a reng er a redil, e omes el ngar er a reng er a kuk tekoi er a politics me a tekoi er a beluu er a Ngchesar, e aki omes el olab a ikel el klekeikeng er kemam el ki bla mesuub er a klengar er kemam. Especially ngak, ngak a kot el klou er tirka el redil me a remost el rirurt er a Ngchesar, e ng ngak a kot el klou er tir rokui. E ng di kmo klou el kmal oumerang el uasei a rengalek a kirir el soiseb, e tirka a mo diak el ngalek, tirka a meklou el redil, me a remeklou el chad er a rekeblirir, e kirir el soiseb el me soiseb er a chelsel Olbiil er a Ngchesar el mo omesuub e melasem, e orrurt a uldasu el tir a mo nguteling er a beluu er a Ngchesar er a ta er a taem el ki bo mdibus, especially ua klungek. Me ak mera el di mereng a saul, le mera el soak el uase ak ngeltengat el mlo obengterir tirka el ngalek er a ki mkot el omuchel. Se ng locha ongetel a ta el buil er a uchei er a sengkio. E aki mlo dmak er a beluu er a Ngersuul el rokui. E ngak a klou el obengterir. Me a remeklou el ngar er ngii a rebebil er a remeklou el ngalek er a Ngersuul, sel ulebengkemam. E aki tirir el uase aki mo remurt el dimlak ki mo omdasu a mo leko mekngit el kirel a Olbiil a lechub e ng mekngit el kirel a beluu er a Ngchesar. Aki ulemdasu el uase aki mo el mo olengeseu er a beluu er a Ngchesar. Aki mo el mo ngerir, e di ngerir, e uldesuir, e rengrir a rechad er a Ngchesar er a ikel lolatk el melodech, e le ng ngar er ngii a betok el kirel kedmekiil er a beluu er a Ngchesar. E ngak me tirka el ngalek a kmal mes, aki mes a ikel kiram el mo change. Me ak mo melekoi a kora mo mekngit a renguk, e le ng ak kmal mo lotkii sel kuk el temir a remeklou er kemam, e ki bo mo obengterir el oldurech er kemam el uase mei, e mo obengkemam, e de bo er ker, e dokerang el kirel a beluu er a Ngchesar. Sei a reng el soak el kmal nguu el uase ng kiram el mo dmak e ta er kemam, e orretii a belumam, e le ng meringel el beluu, me ng kiram el blak a rengmam, e aki betok e ki medakl el ta er kemam, e aki kudmeklii, e aki kakouid, kakngodech a uldesuam, e ki mo orrurt a kuk di moktek er kemam, e ng diak el sebechel el mechudel a belumam er a Ngchesar, le ng kmal cheroid a beluu er ngii, e cheroid a rechad er ngii, e ngesachel, e keburs, e betok a merengelel, e ng di lsekum aki dmak el uai a rulmechell er kemam el dirrek e mengedmokl er ngii, e ak oumera el uase ng sebecham el kudmeklii el mo ta er a ungil beluu er a beluu er a Belau, e ta er a a belsechel el ungil a kedul el beluu er a beluu er a Belau. Kom kmal mesulang. A uase de bo er a next e kede bo, Kiari, a rechad a oker er ngak el uase ng kang el last name er ngii a Kazuma, ng kuk diak a Kazuma er a Ngchesar. Kuk kora mo sosomeklid el uase kau kemiu el kerang e Kazuma el chad er a Ngerbeched, me aikang e end up el ngar er a Ngchesar, e rultang e me a mesisiich el top vote getter er a Ngchesar. E ngera el mesulang. Mesulang e ke rubak a ta el techall el kuk mesa el invite er kau el mei, me a dak a leko bo komuchel el show er ngak. Ngak a ngklek a Kiari Kazuma, oi, me a lak a Kazuma er a Ngchesar. Ng di ngak a ngalek er a Ngchesar, a kotek er a Ngchesar. Oh, I see. A milchelak a redil er a Ngchesar, Melanie Noah, ulureor er a tel Vital Blai, a Bank Pacific er a Ngaramong. A Melanie ngelekel a Noah Tatingal me a Dominina Kunihiro, a betok el chad a medengelii el Kunihiro. E ng di ta el kuk Kazuma last name er ngak, a mera el demak a Rufino Kazuma. A chad er a Ngerbeched, a chad er a Irrai, a chad er a Beliliou. Me ak dirrek el mera el kora mlo meketeket el taem el mera el mle soak el mle ngklek el mo remurt, e ng di dirrek el mera el kora mle mechelal e tia kid el last name er ngak. El a tia kid el kora mo ua, a tia kid el bo betok a rrau er a reng er a chad el se ng techa Kazuma, diak a Kazuma er a Ngchesar. Ng di kid a rechad a di kid a koted a delad, me ak kmal di ulebes a tia kid. Kora mo oterekeklak el klek el mo remurt. E tia kid el dulemes er kid el sengkio er tel merek el Friday, e ak kmal di mereng a sulir a rechad er a Ngchesar el rak el mo er tir e kuk mlo sebechir el ocholt el okiu a sengkio er tir, me ak kmal di ngesonges el mereng a sulir a rechad. Ng dirrek el mera el mlo er ngii a okedong el mo er a blimam, bli a delak er a Ngersuul el uase ng kang techa el ngalek, tel babilngel a kora kmo ng ngelekiu, e ng di ng kmal ngodech a ta el ngklel, sils mo di, me ng kmal diak a, kmal dimlak a rrau er a reng er a kemam el expect a ikel questions a kmal mle expected, me a rechad er a blik a kmal mle mimokl el el kuk share a ika kid el detail er a family er kemam, me le ng diak el dimlak a berrotel el tekoi er a lukerulek me a rechad er a blik. Me ak bai kmal di mereng a sulir a rebek el chad el, despite er a last name er ngak me a ngklek el ngodech el ngakl, e ng di ng ulekiu a klaumerang er a rechad er a beluu er a kuk ikel tir a medengei el kirek. Er a urerek me a tel involvement er ngak er a beluu me a rokui, e te di uleak a ika kid dimlak el bo el ngodech a, te suir kirel a last name er ngak, ng klaumerang er tir el kirek, e me kuk a ngiltak el mo er tel deruchall, me ak kmal di ngesonges el mereng a sulir a rechad er a beluu er a Ngchesar el rokir. E ak oumera el se ng dirrek el bai tia el last name er ngak me tia el, tia kid el exposure er ngak er a betok el tekoi el diak di ble ngklek a uchul, a urerek, me aike el betok el. Ngera a mle, ngera a mle urerek? Ngak a oureor er aika kid el PAN office, sel national government office er kid er a betok er a PAN, el under a ministry er a, under a Bureau of Environment, el ngii a Ministry of Agriculture, Fisheries and Environment. Lo ngodech er ngii a Minister Victor. Me ng involvement er ngak er a ureor, ak oumera el dirrek el, tia dirrek el kmal klou el exposure er ngak el mo er a buai, me a rechad a medengelii a ngklek el okiu a tekoi er a ureor. E ak dirrek el ulebengkel a sel platform er ngak el kultebedii a social media, e ak mle provide a one page el bio er ngak, sei kid el kora mlo, mla ngii sel, a uldesuek a sei. Ketengek a remurt, me ng kirek el otobedii a babier el mo er a buai el se ngak a ktang e ngera a kmal meruul. Ng mla er ngii sei kid el bio er ngak, a dirrek el kuk mera el se ng mle help el answer a bebil er a questions el mle er a rechad er a beluu er ngii. Le ng diak di el urerek a uchul me ak ngar er ngii a medengelkak, ng dirrek el betok a kora NGO el involve er ngii. Me ak kmal oumera el se aika kid el uaika el lolekoi a sel ta aika kid el klekeikeng er aika el kakerous el tekoi el kim involve er ngii, ngak a kuk kirel a kakerous el area el kim involve er ngii er a tekoi er a sports me a ureor me a ua Red Cross, e ng betok el kakerous el chad a kim kadengei. Sel kora er a beluu e ng mera el betok a, bo dengei el butedek el sengkio er a Ngchesar, e ng di ki kadengei er a kuk kakerous el rolel. E ak kmal dirrek el di mera el sulir tirke kid el chad er a ureor, directors, alii, me a chubet er a chad el kim involve a bebil er a kakerous el chad. Le kuk mera el se te dirrek el mle part er tia el campaign er ngak el kuk diak el sengkio, ng di te mera el support er ngak. Me kuk mera el se ng diak kisterir e diak ngar er a bita er tir, ng di tir a kuk mle support er ngak el campaign el kirek el mo er a rechad er a Ngchesar el odengelterir. Me oumerang el saul er ngak er chelechang a kmal diak di lebo er a rechad er a Ngchesar el mle sengkio el mo er kong, me lmuut er a rechad el kim kadengei er a rokui el medal a ureor me a ngerachel. Me kmal di merang a sulir a rebek el chad el aika kid el klaodengei er kid me a klosechel er kid a melisiich aika el support er kid sel bo debo er aika kid el deruchall. Me ngak a mera el, ak mera el mlo shock er a result er a sengkio el ng dimlak, tirke el set expectations er ngak a kmal mo high, me le sek aim a number one e lak nguu e ak mo mekngit a renguk, me ngak a dimlak aim el, dimlak oureor el kirel a number one. Ak kuk mera di oureor el kirel a campaign er ngak, le se ngii di de bebelbak a rengud me de make er ngii a top nine. Ika nine el kingall, ngii di at least de secure a one el kingall. E kmal dimlak a ngodech el rolel a campaign el kngar er ngii, kmal di uluusbech a social media el olecholt a platform er ngak. Te ulebang a moltobed er a PNCC el mlo diak lerellii, me ak kmal di mle house to house me a social media. Me a resechalik el kim kadengei, like I said, a kuk mera se betok er a rechad a urerek me a rechad el bai diak el sengkio er a Ngchesar, tirka a bai mle klisichel tia el campaign er ngak. Sel dorael el mengedecheduch er a rechad el kede mla er a kekerei el beluu, me ng blechoel ngar er ngii aike el sebekreng er kid, ng di a lsekum a ta er a chad el omkadengei a mei e kuk campaign el kirel a chad er ngii a medengelii, ng kora build er sel trust er kid el kirel ngike kid el chad el kuk ngii a oldubech er ngii. Me ak kmal ulak se kmal di mereng a sulir a rokui el chad er a Ngchesar el a blal sengkio er ngak me a lak a kmal mereng a sulir el mlo tirke el 253 voters el mle cast a sengkio er tir er sel Friday. Kede mera el omes a turnout er a sengkio er kid el blechoel di ngesonges er a 50%. Uaisei, uaisei. Ng di kmal encourage er a bek el chad e kmal mereng a sulir tirke el kuk mlo sebechir el mo sengkio er sel sils a se a lak el kid el mo sengkio e ng diak el bo el ta ungil siasing er a ikel loruul el ngoled er a beluu. Kmal di mereng a sulir a bek el chad el mlo sengkio er sel sils, e mereng a sulir a chad er a Ngchesar a kuk techall el mlo sebechek el soiseb er aika el top nine, e di dongiil el kuk result er a absentee er a Friday, le se ng kmal mo ngar er a official result, ng di a ureor a mla omuchel. Kau kom mla skuul? O, ngak a mla er a high school. Elementary, oldak. O. Elementary school, ak mla skuul er a Ngchesar. O. Tirka a skuul er a Ngchesar er a 2008. Se kom mla skuul er a Melekeok? Ia, tirka a mla skuul er a Ngchesar. Tirka a skuul er a Ngchesar er a 2008, el dirk mla er a Ngchesar. E mei er a Palau High School. Te mle kiei er a Ngersuul e ngar er a skuul. Ak mla er a bas el mo lmuut a delak a oltak er ngak el grade er ngak a bek el sils er a skuul. Kiei er a Makit el mo kebesengei el mengiil er ngak e kuk otakak me a blai. Oi, a rael e tia kid el issue er kid, ng di a chad er a blik a mle sorir a kdod er a skuul, ng mekngit a rael e mekerang, te figure it out. Te a bo el kirel oltak er ngak a delak a mo skuul a bek el sils, me ng oltak er ngak a mo skuul a bek el sils. E a chad er a blik a tirka el ulemuchel er ngak a Noah Maku, a di ulureor el chad er a Makit. Er a ki bo modengei er a ngmam e tirka kid a di el chad er a makit el me lmuut er chelecha el sils. Me ng ousbech er a demam er a Noah e a delak a di kebla er a rengul el makit. Aike el kuk sebechel el temel el mo er a eim. Mera el, te mera el set er a ungil el suobel el mer kemam el ngar er a sils. Skuul a mera el ngar er ngii a ultutelel, te mera el skuul a ngar er ngii a ultutelel, me ng el bulir me a techellel el beskemam e di chad er a makit a tobed er a skuul. Me ke mla er sei, mo er a PCC? Mo er a toda Palau High School er a 2012, e mo er a PCC, e kuk toda PCC er a 2015. Tirke el toda PCC er a 2015, e merekong e mo er ngii a techall a ureor er a government, me ak di mlo August e ak start er a ureor er a government. E ngak a ta er a kngar er a government, e di mlo er a COVID e ak kuk mlo diak kngar er a diocesan ministry, er a COVID e mlo diak kureor er a ministry, e liluut el mer tia el ministry er a 2023. Ng di skuul e ak mle soak el melemolem el melai er a ngar er a bab er a degree el bla kmo er a Palau High, PCC. Me ak mle ngar er ngii a techellek el kuk mo melai a bebil er a class er a Pacific Islands University Mission School el ngar er a Guam, me ng di ak di mla er a Belau e melai a class. Ng ngar er ngii a online. Ng ngar er ngii a hybrid el class el ngar er ngii a pastor el ngar tiang el conduct er a class, tia el mission school. Ng ngar er ngii a pastor el ngar tiang el meruul aika el class el mo online. E kuk mo telkib el taem el kuk stop el melai a class, e kuk me di mle focus er a ureor, e me mo juggle er a ureor me a skuul me a blai. E mle mo ua el kureor er a kuk resign er a government, e ak mle soak el lmuut el mo soiseb er a skuul, me ng 2018, 2019, e ak liluut el enroll er a skuul, kuk skuul el ngar er a Merikel, Pittsburg State University. Ng diak a ngar er ngii a ngalek er a Belau el classmate er ngak a mla er sel, e mla skuul er ngii el uchei er ngak, te mlo er a skuul er sei, e ak mle soak el ngar er ngii el skuul, e ng ngar er ngii a ngalek er a Belau el mla mong, e ak kora orrenges a ungil chais el kirel, me ak dirrek el mle enroll er ngii, ng di ng mle soak el di ngar er a Belau, e oureor, ua el ak ngar er a skuul er a osisiu el taem, me ak mle online el fully online. Me ak tilobed er a sel 2023, el obeng a Bachelor's of Science degree er ngak er a Workforce Development, emphasis on Human Resource Development, er sel 2023, el taem a di mle fully online, with a little help er a PNSB el cover expense er a skuul. Me ng bai kuk tia el techall e bai dirrek el encourage er a ngeasek, me a rekuk mla mo kabetok a rekrir er ngak el se, skuul a kmal di ngar er ngii a techall er ngii er a bek el taem, a mo beot el dikea bo el kuk de ngoit a delengchekled, e de sebechel el mo er a ker el Belau el mo meruul a skuul, e de, ng di kakerous a rechad, ngar er ngii a, kuk ngak a mle sebechek el di online e melai a class, ng di kuk ngar er ngii a kmal master er a chelsel a classroom, te mo mengoit a delengcheklir e mong, ng di a lengar er ngii a kuk ngar er a ureor er chelecha el taem e melatk e mo finish a skuulir e kora sebechel a rengrir el mengoit a delengcheklir, me a klou a techall er a skuul er chelechang el dikea bo el kuk de ngoit a delengcheklir e de sebechel el mo osiik a skuul. Ka bo, Isaac, el kot el kekerei er tirkang. Ko kekerei. Ng diak, ngak a ngklek a Isaac, ngelekel a Benjamin Omasio el Samil, me a Secunda er a Kentaro. Ngak a mlukerreu er a Ngchesar el mle ngalek er a Ngeruikl, e lak kiei er a Ngaraus e tia el lmuut el blil a Kentaro. E ak mla er a skuul er a, ak mla er a elementary er a Ngchesar, el dirk ngar er a beluu, el mei el mo er a high school, el mo merek e di mlo, ak di mle graduate e tuobed el mo er a Hawaii. Me ak ngar er a Hawaii el mla er a Honolulu Community College. El mo merek e kmal expensive a Hawaii, so ak mle move el mo er a Houston. E ngak tia el ngar er a Houston el mei er a 2022, e a delak a kora mlo smecher me ak mle omes er ngii e decide el kiei er a Belau. E di merekong el kiei er a Belau. E tedei er a ngelekek, klou er a kiari. Kau di ngar er a Ngchesar all these years? All these years. Oh, di ngar er a Ngchesar el se er a kmei, me a delak a ngar er a Ngchesar, e ngak a ta er a ngar er a Ngchesar e diak el sebechek el oureor e le kuk di tir a rengalek, me ak di chad er a makit. Soak el ngar er a mesei e ngar er a aike el kora activities a de mekekerei e doruul e kede mle mesei e chelechang, soak el ngar er a mesei e oumakit. So, me ak ta er a kmei e ng ua el ko a mo ta er a ngar er a beluu, me ak kmal medengelii a chelsel a beluu, e omibai se me a rechad me a ngerang. Me ng sei kid er a bel lolekoi a rechad el kmo se bo mrurt el mo kansol, ak kmo se, ak dirrek el kmal mle bekikl el kmo se te, kede mekekerei el ngalek e mo, me ng a rechad a mo kora diak loumerang er kid. Ng di ngak a mlo change a mind er ngak, le ngak a mera el ngar er a beluu e omais, me ak mle medengelii el kmo elementary el mukeruul er a Ngchesar. Me ng ak mle medengelii sel ungil el merael a beluu el kora active a beluu, betok a activities, betok a program er a youth, me aika el summer classes, e mle betok a kora summer programs el ulisechakl er kid el ngar er a mesei, ngar er a eim, me a ngar er a ureor. So I think e ngak a ua kiei a diak longasech er a ureor. El ang, ua el kora mla mo diak el sal mekekerei el chad, diak el betok el mekekerei el chad a meruul a ikakid el kmal kora tekoi er a Belau. Me ng, e ng di ak medengei el kmo se uchul me ak mlo meduch a mla er ngii a ikakid el programs, ng mle summer programs el ki bo er ngii e mesuub a ikakid, uchul me ak medengei. E chelecha el kora mla mo tela el rak el, rak return e ngar er a beluu e ng kora kmal diak a activity er a rengalek, me te kora di milil e di meruul a delngerengel e diak el sal kora betok a help el mo er tir. Me so seikid a lolekoi tirkang e ak kora mle omdasu e kora, a demak a kuk dimlak el sal soal, ng di ngak a kmal omdasu e mluruul el kirel, and then ak kua se ng diak a kired el mong. Ng mla mo kired el kuk total kiei er a beluu, e melai a benefits er a beluu, me kuk mla mo temek el give back el mo er a community me tia el beluu a kie. Me ng seikid e ak kora dirrek el dimlak sal campaign, e dimlak sal kora melecha a signs, me a ngera me ng di mle social media, e sel house to house a kmal mle help. Ak kmal di ngar er a beluu me diak kuk kiei, me kede ta er a October er a Belau e diak mei, me ng diak a kmal chad el medengelii ngak. Te di medengelii a ngakl. Ng di ng diak a rechad el kmal medengei el kmo se ak techang e, me ng seikid el house to house, especially a chelsel a Oreor me a Wairai. Aikakid a kmal mle help er ngak el chad a sel kot a se ki kmal di mengiil er kau, le ng diak ki mo medengei el kmo ki omes er a ngakl, le ng di a last name a Benjamin, me ng dirrek el diak el sal familiar a rechad. Me ng ka se ki omes er kau, me se ngkal Isaac, le ng di ng diak ki msal sure, me ng seikid el ngak el mle omes er tir e mengedecheduch er tir el, I feel like seikid el one on one el spend time el mengedecheduch er tir e aikang a kmal mle help er ngak. Me ng kmal di soak el orrenges a sulel a rechad er a Ngchesar, rokui, me a rechad er a outside, me a rechad er a Oreor, e especially a rechad er a blik, el kmal kuk di mle last minute e ak kutungii a ngklek me te mo medi derurt, but te kmal mle support er ngak me ng, ia, a kumdasu el. Ka me kuker er kemiu el uase chelecha el bla mengilt. E ng mle medengei el uase chelecha ngii a omuchel a ureor. Campaign a kekerei, ngerchelel er tiang. Me ng kmal kora ouchais er tir bo doliuekl er kemiu el uase, ak mo kuker er kemiu el uase ngera ikel edei el tekoi el kemiu a melatk el uase omengilt e kom mo meruul. Me ng mesaod el uase el kirel Ngchesar. El ngar er ngii a ultutelel Ngchesar. Ia, chimo er a tekoi kom mengedecheduch a kumdasu, kemiu a redil mei a diak el chad er a politics. Kemam el kuk old politics er a Ngchesar, ak medengei el uase a noua di lmuut el diak a sebechel el smodii. Me ak kuk di chad er a makit, me ak medengei el uase a chad el de mal ngka el rudam er a, me a bula, ak kmal diak a, kang ke se dimlak el kora involve, mo magistrate er a Ngchesar, me ngera, me ka, di a Samil kuk di chad er a omeluk el chutem, me a delam kuk di ureor a mekekerei el ureor, obis me ng di kuk mechas a renguk el uaseng. Chelecha, me a medengei el uase a Ito, me a ua Ngiraiu el nguu, tirke mle chad er a politics er a Ngchesar, me a rengelekir a mla politics. Me kemiu me a uchul a kuase tirka, tirka te medengelii a rengrir el mo er tiang. Ngar er ngii a ngerachel me a lechub e te kuk sebechir el mo kutmokl, kam kora domuchel er kemiu el uase kam mo olt el uase. Ngera kora ka, kika kemiu mo oldesuek, om bo er a chad er a kansol. Ng kmal betok a ngerachel el kumerang el uase kemam a ki bong e aki mo kutmokl. Kumdasu e kemam a mong el de ki msal, seikid el melekoi er ngii a se ng de ki politicians. Aki mo lomes a ureor, e make sure a ureor a meketmokl el kirel a beluu. E aikakid el kdu el uase, ng klekeikeng er a, e le ngak a chad er a pan, ngak a meketeket el oureor er a kort, me betok a ikel llach el ngar er a chelsel a tia el constitution er a beluu er a Ngchesar. E le kired el omes e uase ngera mla mo obsolete me a diak. Ngera ikel kired el ousbech me a ngera diak. Me ngkal ngar er a beluu. A ikel NGO el merael er a beluu. Ngera ikel sebeched el ngmai el ngosuir a rechad el sorir el ousers, sorir el meketmokl el ngodech el beluulechad er chelechang. Mla mo diak el ua ngera mo el ki mekekerei e ki di ousers el obengkel a omelau e survive. Ng mla mo kired el soiseb er a rua NGO e melai a ngeso e olengeseu er a rechad el sorir el ousers, er a sers er a beluu, me a sers er a daob. Me ka omdasu el uase a sers a sers a number one el tekoi er a Ngchesar. Sei a di mla number one er a Ngchesar el mei. Ngera mo a kim kekerei el mera el mei. A uchul me te chad er a makit a sers a number one. Me a sils me sel process a sils me sel mo. Okay. E le ngera uldesuel el kirel a rechad er a Ngchesar el mal meketeketang er a doldak er ngii a rechad a mla mei me a rullii el mo ungil, e kede rullii a rael el mo ngetbang, e diak el mekedmokl el mo ungil, sebechel el me lmuut er chelechang. Tia a omdasu e chelecha el sils e a Ngchesar e ng locha kot el mekngit a rael er ngii er a chelsel Belau el rokir. Aisei. Ak kot el mla me ng kumes er ngii a ikal merekong el 21 el rak, e tia kid er a bo loruul er ngii el mo ruik le mei, e kuk stop, e tiang a sebechel el meruul, omdasu, a rechad er a government, a rechad er a council, e sa. Ngak a oumera el sebechel el meruul. Ngak a oumera el uasei se er a chelecha el mo merek er a chelecha el merael mei el summer. E oumera el uasei a rechad er a Ngchesar a mla mo diak el priority. Okay. A ng 20 el rak er a mla me mong er a priority tia el ralm e di dongitakl er ngii. A rechad er a Ngchesar a mekedmokl e ak oumera el uasei a president a mla tobed a tekingel el mekedmokl a ikeikid el ralm, el chelecha el merael mei el summer e ng mo. Me a rechad er a Ngchesar a bai diak el ngii a issue. A issue a se kede mekerang e kudmeklii a rechad er a Ngchesar el mo obengelii a ungil el ralm el mo sebeched el mera el face er tia el beluu, mo part er a ikal bebil er a beluu er a Babeldaob, me a Oreor, me a Eouldaob, el meruul a economic development er kid, e follow er sel master plan el mla mekedmokl. E ngak a oumera el kmo se tirka el ngalek a have those idea. E ngar er ngii er a rengrir, e sorir el mo siik a rolel a ikeikid el mo er a belurir. Me ngak me ak kmal blak a renguk, e oldubech a ikeikid el uldasu er ngii. Betok a kired el kudmokl er a chelsel a beluu er a Ngchesar, el kudmeklii a Ngchesar, me ng mo ngar er ngii a ududel. Mo diak di depend er a ngeso er a amt. Le Ngchesar a sebechel el mekedmokl el mo betok a ungil tekoi el mo soiseb er a chelsel. E a ko se, ko mle mention a ua youth programs el mla ngar er ngii a ngar er a mong. Ng ke medengei el uasei sel mle kot el youth er a beluu er a Belau a mla er a Ngchesar. Mla er a Ngchesar. Or March at 1986. A kumdasu e te ngar er a YouTube me a siasing me a. Me a kuk er kau. E ko uasei ke chad er a makit. Ngera ikel tekoi el mo mes, e sebechel a government er a Ngchesar el mo kudmokl, mo ungil a makit. E mo er ngii a youth er a Ngchesar el lmuut el mekiis e ng kmal mla mad, literally. A kumdasu e aika kid el kora, aika kid el NGO, aika el non-government, aika el betok el chad er a beluu er a Ngchesar, ng di ng kmal mla mo, di a rechad a mla mo diak el semeriar el meruul. E aika kid el ua tia el doruul er ngii el kmo omekeroul a ngikel me a ngerang, me aika kid el omekeroul a ngikel er tia el medal Ngchesar, me ki olterau me a smakl el sebeul. I think e ng telkib el kora ua el struggle er chelechang le ng state a oungerachel. Aika sebeched el kmal mei er a beluu e kora mei a grant me a ngerang e kmal msang a chad er a beluu el kmo se, e a ngak a kuk soal el ousers er a ngikel me deruul e de ngar el mesterir, e kemiu a take care, e kemiu a e omechar e kede olengeseu er tir el omechar e olengeseu er tir a kelel a ngikel me a ngerang. Me ng diak el sal kmal default er a other state, le ng kmal a other state a dirrek el mla mo, kmal mla mo betok a urerir. Me ng a bebil er a taem e ng kuk mo diak el sebechir el handle a ua ikei kid el extra el ureor. Me aika el tekoi er a sers, betok a ilang ak part er a ngar er a telok, me ng ngar er ngii a sersam er a sers er a ngar er a telok, ngar er ngii a, I know, ngar er ngii a bung el Kelau, me aika kid el kora mle program er a ua Ngesuas me a ngerang. Me ng tia el meruul aika el flag, American ko. Me ng aki mle ngar er ngii, ng di ng kuk mlo problem er tir, se ng mlo diak a, te kmal a mesil, e certain size er a kukau, e mo diak a dellomel el Ngesuas, el ngii el di melai el mei er a Ngesuas. Me ng di ng aika kid a mle betok el sebechel el mo er a rechad er a beluu, e instead er a se kede kuk mei, e ua ng betok a group, me ng diak di kid el chimo el beluu a mo group, ng sebeched el ngar er ngii aika el kakerous el ua bang ikoi, kede help er tir, e le te ua ng er a group er a mechas er a Ngchesar, ng di ng ua lak a help er tir el kora open opportunities. Ngar er ngii a grants, me ki mle help er kemiu, ki mle sa proposal er kemiu, e ngii aika el grant el me ki mo sisechekl er kemiu el lousbech er tia el udoud e mo ruul a marketing er kemiu. Le ng kuk diak di el ua se ng sebeched el di melai e mo olterau er a VOA te meruul, aika sebeched el melai olterau er a restaurant me a, or kede di oumakit er a beluu. Ua night market er chelechang a mla mo diak, ng kuk sebeched el ua se a state el ngesuir a rechad er a beluu, meruul a marketing el mo betok, me bo liang, e de ng ua night market el mei er a Tabangesang, e de rullii a kuk kora like once a month e ng night market er a Tabangesang, invite a bek el beluu el mei, e a rechad er a Ngchesar a oumakit, e ikei kid a ua el activity. E le ng kmal ko grant e mera el tekoi el betok a grant, ng di, me a dirrek el medengei el ua se a state government er kid a mla er a 800 me a derengel telael er a ta el rak. 800,000. Ngar er a sei kid, me ng tia ng diak el sal mle klou el ochur el sebechel el osum, me a dang a sel ko mo tobed a ngeseu el mo er a ika kid el kakerous el group, le ng mera el, le ng ngak a sei a governor, mle 110,000 a iosang er a state el ngeso er a 1 year. Eight times a budget. E kid el kim riruul a, le ak me, ng diak, ko se ko medengei, ng diak, ng kmal, ng kuk cheroid er a ikal, mle mekesai a udoud me ng, a kumdasu ng ngar er a reng, e. Ng ngar er a reng me a rechad el uase, kudmokl a ureor. Se el mekesai a udoud, ng diak, se el kudmokl a ureor. E tia kid a ta el kulatk er ngii el se, kede dirrek el di orrenges a se ng tela el ngar er a mesengelel, tela el dolai er ngii a bek el rak. Me ng soad el soiseb er a obis el mo mesa aika kid el record. Tela a klungel a block grant er kid el mei ngar er a expenses er kid, bo ngar er a klungel a mo er a operation, me a tela a rechad el oureor er a obis, sumechokl aika kid el, otobed aika kid el expenses er kid me a rokui, el omes a klungel a income er kid, e mo ko mo sebeched el dechokl el bek el chad el ngar er a olbiil, e omes el uase ng maybe ng ngar er ngii aike el sebeched el kuk cut. Ng ngar er ngii a ureor el kuk sebeched el consolidate, me bo el mekekerei a kid el expense, mobilize aika el resources er kid, especially udoud el mekekerei udoud. Me a lechub e kung a skum, tia kid el mo er ngii el 800,000 a bo domes er a, e ng kmal di operation cost, di salary me a lechub e ng mo kenged. Then, ngar er ngii a grant opportunities el sebeched el bo el mei el mo supplement aika kid el kmal ungil el program, el uchul me ng diak el meruul a diak a kmal udoud el mo er ngii me ng bo domes e dorrepet aika kid el, te bebil er a techall el mei el, kulker a uase ng ngar er a, me kede olisiich aika el tekoi er a youth, e ak dirrek el mla di mlatk er tia el skuul. Me de el angel diak el kldmokl, e a kurang a dousbech er ngii sel bo el kede bo el okay, me kede mo, me ng skuul er a rengalek er a kebliil er a btitir el mei, a rechad er a blikor a bo melamech er a uchul er a mekesokes el ng cheloit el diak de maintain er ngii regularly, di sel bo a dousbech er ngii. Me ak dirrek el oumerang me a sei a ta, a de revive er tia el lmuut el skuul, me ng ngar er ngii a facility el medechel. Tong a grant el toitii derellel el mo beches. Derellel el mo beches el mo er ngii a center el ousbech er ngii tirka el ngalek. Tia basket court el medechel, me di deruul el mo beches, already ngar er ngii a old age center. Te provide er tia el facility el mo er a youth. E domak ngerachel er tir el mengedmokl er ngii, me bo el feel er sel ownership me a pride er tir er tia el belurir. El lengedmokl er tir el kirel a ua di cheroid e kede kau, me kau ked kesel a summer me a mei bo el okay me a mermang, dengedmokl er kid el kirel. Ak oumerang me se ng kmal betok a techall el kmal di dechelebangel, ng diak el beches el tekoi el bo dosiik er ker. Ngar er ngii a facility er kid, kede ngesonges a udoud, ngar er a ikel areas er a chelecha el taem el sebeched el cut, e ngmai a ikel udoud el mo er a remuul aika kid el usbechall, me a lechub e ng kmal di usbechall el rokui, me kede mo osiik a beches el udoud er ker. E a sel platform er ngak a kmal dirrek el di mla er ngii a kldei el tekoi er ngii, e chimo el kmal kulatk a mo meruul er ngii a establish er a Ngchesar State Scholarship el mo er a rengalek er a beluu er a Ngchesar. Kede mla consolidate a skuul e de mo obengkel a Melekeok me a Ngiwal. Di tirka a dirk ngalek er a Ngchesar. Te tobed el alumni er a Melekeok Elementary School, or kede mo change a ngklel a skuul er a ngemeled el taem sel bo de obes a skuul, di tirka a ngalek er a Ngchesar, me ki se tutau el tobed er a blirir er a Ngchesar a mo skuul. E di mera el beluulechad a di mera el mo mei el chad er a rokui el tekoi me ng. In return, e ng ngar er a ikel kuk sebeched el kudmokl, bo derellii a kid el Ngchesar State Scholarship el a le kekerei a udoud e kede start el kekerei a amount er ngii, e design er ngii el mo ungil el mo er a bek el chad, ngar er ngii a elementary, high school, college. El lak el sel sebeched el afford er a three level er a school, de start er a elementary, me de encourage er tir el mo blak a rengrir el ngar er a elementary, tobed er a skuul, e kuk tobed er a high school, e kuk domes er a, me a sebeched el meklou a udoud me kede sisbech a scholarship me a high school, me a lechub e a priority er kid a ngalek er a college, le ng soad a ngka el ngeleked a le tobed el mong el return el mei el mesebechakl er a community er kid. Sei kid a kmal chimo el kulatk el mengedmokl er ngii el se bo de establish a Ngchesar State Scholarship el kirir a rengalek er a beluu er a Ngchesar. Kumerang el se sel de ochotii a support er kid el mo er a rengeleked, e tir a mengal mo semeriar e mo er ngii sel bltkil a rengrir el se a belumam, a diak di el chad er a blimam a betik a rengrir er kemam, me tia el belumam a betik a rengrir er kemam, el chimo el sens el uldersii, ng di te milatk er kemam, me sel kuk kim returning, e aika kid a kim ngar el odars el mo er a belumam. E le ngera uldesuiu er a sel kabek er a Ngchesar el mla mo mechiuaiu? Sel, uaisei kid me a ikel ngesechel a cherechar er a Ngersuul me a lmuut el Ngeruikl. Diak kudesei kemiu kom mla mo, sel bo er a tmach el ngar er a, sel debo ngar er a 45 degrees mo er a lmo, a ikel bad el ngar er sei, me sel lmuut el beluu er a Ngersuul me a Ngeruikl, me a ike kid el ngar er ngii a ngesechel a cherechar er ngii. Aikang, omdasu ng sebeched el mo er ngii a active program er a state el promote aike kid el mengedmokl, e dirrek el attract a re visitors el building el meng, Meng a program er a state el ua ia, aike el ua taki, me aike el program se ua rullii a try a organize system er a visit er a Ngchesar, me aike kid el basio omdasu aike kid el sebeched el. Percent me sel mengedmokl. Se a dokedmeklii er a state a organize er a structure er kid er a state el ngar er ngii a division, ng department a ngerang el oungerachel aike kid el tekoi me ng ngar er ngii a consistent el process el doiak er ngii er a kuk state. E a ngar er a, e a melisiich aika el hang me a cheldebechel er tir el ua ikel ulekoisik el betok a NGO. E dirrek el aika el beluu a ngar er ngii a klobak er ngii, aika el six el hamlet er a Ngchesar a ngar er ngii a klobak er ngii. Ng di kemiu a rechad er a Ngersuul, ng ko se ko ng diak di stay er a rubak me a bai er kemiu a mo mengkengkung. Ng bai, se. Ika kid el kmal dirrek el blak a rengrir. O, o. El osiik a rolel. Me ng ngar er ngii a chad er tir el ngar er a telkang el dirrek el register er ngii el NGO. I see. El melasem el. Ng di ngak a oumera el uaseng, ng kirel mo bleketakl a Ngchesar, a state o legislature me a governor, a kirel open e bleketakl el mo er a rokui el chad er a beluu er a Ngchesar. Me aika kid a kired el kudmeklii el ngera priority. A kumdasu a rael a ng mo diak el priority. A klou el priority a aika el lease el dongerodech er chelechang. A klou el priority a restore aika kid el ngesechel a kid el pride er kid. E kudmokl me ng mo sebechel, me ng kirel mo bleketakl er a state el uasei, a tirke el councilmen, te ngera me a ngera a oungerachel aika, me ng ngera, aika kid aike el kudmeklii er a chelsel tia el state er a Ngchesar el kired el mo medengei el kmo se, a chad el kuk ngar er a ngera el section er a Olbiil, te ngerang a ngar er a eungel, ng culture, ng health, ng education, ng ngera aike el kirel mengedmokl er a beluu er a Ngchesar el bleketakl me te mo involve er tirka el chad er a Ngchesar el me soiseb er aika kid el program el soad el mengedmokl. E ng ua e dekora di rrau er a beluu er kid, me ngak a oumera el uasei, kemam a dirrek el kmal blak a rengmam el somam el kibong, e aki mo make sure aki ouchais er a beluu el kmo se, ngera aki mla kudmokl er a every, maybe every month, every quarter, me ng mo tmurk a rengrir a rechad er a Ngchesar, and that's what we aim to do. Te kemiu a medengei el uasei, ngera mo, sei kid el kede, ngera a electoral tax er a rechad er a Ngersuul, mo er a Ngeruikl, mo er a Ngchesar, mo meeting, me a mle mekngit a rael. Chelechang mla mo ungil a rael. Omdasu tia el mo lekor ngii el sebechel el mo kudmokl el uasei, kom rullii a allowance er a every 3 months, once a month, el ta el mo er a beluu a mo kasoes a dedu ikel mondai er kid el bro, a roid a blid me a el ua me ng diak de kasoes all the time. Ng kirel, ngar er ngii ikel program a kmal medengei el kmo tirka medengei, ngak a kmal medengei, ngar er ngii a program er a hospital, ngar er ngii a program er a Ministry of State, el me educate er a rechad er a Ngchesar el kirel tia el constitution er kid. Me ngera er ngii a mla mo obsolete, ngera er ngii a kired el oltobed, ngera a ngelsengesel. Educate er a rechad er a beluu el kirel a NCD, me a betok el program. E ng di ng kora ua di rulekoad, di ulekoad, aki oumera el uasei tia, a rengalek a sel debong, e te active, e sorir el osiik a ngeso el oltuu er a beluu, me ng mo sebechel ngar er ngii aike kid, cultural affair, I'm sure a debo er ngii a esk er tir, me a PVA, e te remuul aike el dukl el bad me a betok el mo sebechel, le ng di tia el dukl el bad er a Ngeruikl, e ng sebechel el meruul a kekerei el kora basio er ngii el sel a rechad el mo me te dengchokl, e olengull e mera er a chelecha el dukl el bad el mo er bab e mo me te mera el mei, e rongesii a cheldechedechal. E kede bo er a Ngersuul. A ngak a kmal medengelii sel beluu er a Ngersuul. E ng kmal betok aike el sebechel el mekedmokl er a chelsel sei, el attract er tia el Belau el mo er sel, se ta er a kmal mechut el beluu er a historically er a Belau. Me ng aike kid a kumerang el uaseng, ng kired el mo proactive, e mera el blak a rengud el uasei, aika kid a klungel a belumam me a le kim kedmokl, e kim showcase. And then we add more. Kumdasu e a rael a kmal diak el ngii a klou a ultutelel, a klou a ultutelel a lease, mo kedmokl a lease me a rengelekel Ngchesar e bo le mei er a Ngchesar. E a lsekum e ng sebechem el smiik a rolel me a ngalek er a Ngchesar, a ngalek er a Ngchesar e mei el mo nguu a lease er ngii, e kede nguu el msa me ng kloklel. Why not? E le sel debo er a teletelel a ua lease. Ngera uldesuiu el kirel uasei a lease, a rechad er a Ngchesar a diak el kirim el lease er tir er a Ngchesar. Kede mo lease to own me a lechub e homestead, mo kloklir. Mo kloklir. E a rechad er a ngodech el beluu el mei me a lechub e soal a rechad er a Ngchesar a soal a business e mo klou el chutem, e te lease a chutem. Uaisei kid, ngera uldesuiu el kirel? Example er a beluu er a Ngchesar e, Mister Ludong. Siang el deb. Ng klalo sel chedemel because e mle homestead. A ua naru. Ke medengelterir a rebetok el chad er a Ngchesar, a rua Rechelluul. A rua Mitsuru. A rua Mitsuru. Ngera me ng diak el sebeched el nguu a telkib, ng kmal klou a chedemel er a Ngchesar. E kid a diak de sal ta el tela, tela el chad. Ngera me ng diak el sebeched el nguu a klalo el nguu a msa, el ker er a Ngchesar, e de sal uasei, tia el kloklem kede meklii, me bo el klungiolel a beluu, a beluu, a beluu. Kemiu kom medengei el uasei a Ngchesar, a klungel a Ngchesar a beluu a 16 square mile. E tirke el chad er a Ngchesar, at least e kim ngar er ngii el mo dmak el rokui me a rengelekir a chad er a Terrab, ng diak el sebechir el occupy er a up to 15% er a, because a 85% er a Ngchesar a open 100 years from now. Me ng locha kmal klou a chutem er a Ngchesar me. Ia, ngak a oumerang, ngak a dirrek el kmal ngar er a renguk me a uldesuek a uasei. So, me ng ngelekel a Ngchesar e mei, el beskau a telkib el, me kede meklii. Me le, e ikel kuk klalo er a family, le medechel di ngar er a family. E kau ngalek er a, ua ngak el kuk ngalek er a Ngarangsang, kuk kede meklii a kloklek me, el dechelel a delengcheklir. I see. E le ngera uldesuiu er a ikel eim el obliil er a Ngersuul, el sel tobed er a lmuut el beluu er a Ngersuul e te mlei a rederrir, a te mlei me a rederrir, e mle kldmokl a ikel delengchokl, el mle chumetate, el a lsils a kabelment er a Ngchesar a mla ngmai el uasei ng kloklir, e melekoi er tir el uasei, bo mo police aikang e harau. Ngera uldesuiu el kirel sei kid, ua sei kid el sei unusual, sei di kuk kldubech er a, oi. Ngak a kmal against er tir el omeruul el mo er tirke el chad er a Ngersuul, le ngak a kmal klou er tirkang. Es, I'm 65 years old. E se er a bo kudengelii a renguk, e a telael me a uasisang a kiei er sel chutem. E a uchei er sel delal a, me a demal a uasisang. E ng mo a Gabriel me a Goretti. Me te mle last, whatever, el ngilasech el chutem el mekekii se mo sel dengchokl. Sei kid a uchul e ng ulengar er a Belau el uasei ng, telkang a uchul e ng beluu er a Ngersuul. Me a ikel chutem. Me ng, a ikel chutem a di, omdasu di, Ngchesar e ngii a mo er ngii a delkiei er ngii, ngera me chelechang e kede lease. Omdasu ng kirel mo youth, e mo youth. Clear. I see. E a ngak a kmal honest, a chad er a Ngchesar a mo tir ngak tirke el diak loumera er sei, di ngak a oumera er sei. Ng dimlak kloklir, me ng kirel kloklir. Ngera me kede melai er tir? E tir a bla el kiei a ke, e dirrek el kmal di dilang er ngii. Uaisei. Kmal di dirrek el ngar er ngii a resolution el tilobed el tilobed el kirel. El olbiil el bak el uasei. Ke kid el chumetate me kldmokl e mo youth el mo er a ikel delengchokl el mla er ngii, me a specific el language a chelsel me ng, kumerang se ng ngar er ngii a basis el sebeched el dechor er ngii, e kuk meruul a ongedmokl a ureor. Ng bai a dirrek el kmal klou el ureor el kede mo soiseb er a obis e ongedmokl er ngii a teletelel a structure me a organization er a Ngchesar State Public Land Authority. Yes. A klemedengei er ngak a uasei aika el mle public land, national public land er a beluu er a Belau, e mo youth el mo state, le government er a beluu er a Belau a diak a kloklel. Aika el klalo er a state, me a lechub e ng kloklel a ta el chad, private. Me ng mo youth el mo er a state, me ng ungil me ng mla mo er a state. E sel establish a state el mo er ngii a public land er ngii el ua kid el ngar er ngii a Ngchesar State Public Land Authority er kid. E ng kired el a lak a regulations er kid me a llechud yet, e kede ousbech a regulation er a national public PPLA. Ng di ng temporarily, ng bo kulak mo er a sei. In the meantime, me ng diak a llechud, ng di kired el oureor a regulation er kid. Me ng diak di do bo tia el PPLA el oba el uasei aika kid a PPLA a kmo ngerang. Kede remuul a regulations er kid, ng diak bo el supersede a PPLA. Ng di ng mekerang a delete el regulation er kid el ungil el mo ungil er a rechad er a beluu, le aika a klokled el de share a delongeled kid me a rechad er a beluu el ker er a beluu. Me ng ua aika kid el chumetate er a Ngersuul, e kemam a bebil er a ker er ngii. A lengar er ngii a babier el mle kldmokl, le bo domes aika diak el berrotel el tekoi el diak el klokled er a blid el ta er a bo el kede chelechang er a delongeled. Bo domes e de kldmokl el mo er sel merael el melemalt el rolel. E a ongerung a cherengelel tia el Ngchesar State, el SPLA rokir. Ngera aike el dirkak el mekldmokl er ngii me a lechub e ng a lengar er ngii a regulation. Aika kid el chad a mle rule, me ng sebeched el mo mes el mei el mla mo omtechei er a besul er kid. Me kuk ta adjust el mo mei. Yes. A rechad el diak deruul a llechud el, me ng di kid el mengseches er kid el bo el rechad er a beluu. Kede osiik er sel mo, bai bo le klungioled, e deruul el tirke el ngar er a ikrel el mesiis er a Ngchesar a ngar er ngii a lenguu er ngii er kid, me kid a klou a kuk denguu er tir el kirir el lease, e deruul a cheral a lease er tir el mo make sense el me benefit er a beluu, e de share er tia el wealth el mo er a bek el chad er a beluu er a Ngchesar. Di, lak deruul a llechud el kora mo, me ng mo mengseches er a rengeleked el llechul me te mla kaitebtod e mo meringel er tir a mei a diak el sebechir el afford, a mo ta delengcheklir a ikrel Belau el mei, el mei el dirk osiik a bo el ultab er ngii, mei el dirk osiik a bo el lomekedechor a blil er ngii, e ke medengei a kede ngar er a ikrel Belau e de mei, ng diak a urered, me ng kid a mo meleng a udoud er a bengkel. Oi, alta, ng ungil a credit history er kau, ng di lak a paycheck er kau a se ka udoud el ng diak el sebechel a bengkel el mo guarantee er kid el loan el mo lomekedechor a blil. Me a rechad a ousbech el bai, te kedmokl a ua ika kid el regulations er kid me a teletelel a bo el kired el omekedechor a housing e de rent out me a bo el di el mei el move in, e ng dirrek el kmal di ungil. Me lak omdasu el ua se sei kid a ta er a kedmeklel el tekoi er a chutem me a regulation er ngii me a housing. Uaisei, a lsekum ng dirkak el mekedmokl, e part er a process er a PPL el mei er a State Public Land Authority, kung kid a ngar er ngii a regulation, e bo de kedmeklii a regulation e de rellii. Me a lsekum a mla mekedmokl e ng, aki beches el soiseb e ng homework er kau me ng kuk mo mesuub er ngii, e se tiang a kmal ungil, e ng me kede smisichii a urered, e ng kora ngesonges a keskelel me kuk mekerang e de improve er ngii el mo ungil. Kede kora merael el mo er a ulebongel me kede, ka me di kuk er a uldesuir el ua se, sel obis er a state el Ngchesar a de spend a ngar er a lluich me a derengel telael er a ta el rak el ngar er a Oreor. Ng dirk ngar er ngii a ultutelel el ngar er sei me a lechub e kede, me ak me aike el udoud er sei el kuk mo er a beluu er a Ngchesar el mo ousbech el kirel a program er aika el mo saod. Sei kid a ta me ongerung a se, omdasu e ng ungil el mekedmokl a bus system me a lechub e ng transportation system er a delongelel a Ngchesar me a Oreor. A skuul, me a remerek el hospital, me a remerek el makit, tutau el mo kebesengei. Ng meringel el olidiuul e kom dang ta er a llach el cheroid a beluad, me ng ngera uldesuek er kid. E kid el teblo el ker a mla er ngii er sel Q&A er a last two Thursdays ago. Me ng kmal di osisiu e ng sel ngak el kirel me sel er a ki mla er a Bai er a Mechawang. A kot aika kid el mle kot el kerim a kirel aika kid el obis er a state. Obis er a state. A kumerang el kmo a se obis er a state er kid a kirel ngar er a beluu. Accessible er a rechad e ngar er a beluu, le mei a rechad e te medengei me se tia government office er tia el beluu. A lsekum a Ngaraard a cheroid, kuk cheroid er kid el mei er a Oreor e di obis er a Ngaraard e ngar er a mendakel sebeched el di obis er a Ngchesar. Me a lsekum a Melekeok a kmal di mesa el ungil a rolir e kmal mei el mei a compact road, still obis er tir a di ngar er a beluu. E lmuut el cheroid el mei er a Oreor e ngar er a me kid a diak el sebeched, e chimo el chad a remurt el provide er sel service el di osisiu el dousbech er ngii kid a Ngchesar. Ngar er a mendakel sebeched el mei er a obis er kid me a ngar er a beluu. Tirke el kumdasu er ngii a se a rechad a ouchais er tia el rael, me kid a rael el medung a obis el mei er a Oreor el convenient er a bek el chad. Tia el bai di ngar er a Oreor e diak a bo dotuu er a beluu, me ngar er a mo kekerei a traffic me a beluu. Ng uchul me ng di kid a dorreched el meruul tia el rael el kede ua se diak a rengud a chad el ousbech er ngii, ng di kemiu el kiei er a beluu. Ng bai di ngar er a obis er kid el mo er a chelsel. Ng bo luchul el kmal mo urgency er a longtid el mo er a klou el government a se tia el obis er kemam a ngar tiang el provide a service el mo er a rechad er a chelsel me a ikrel a Ngchesar. Mo sebechel el meruul a rael el mei me a rechad el mo merek el klungiolem a ngar er a chelsel a beluu me a ikrel a beluu er a Ngchesar. Me a kumerang e se a de close er a obis er a Oreor e de nguu el mo er a chelsel a beluu er a Ngchesar. Ng ta er a udoud el kuk bla dekat er a cost, e kuk omes aike el bebil er a kot me kid me kede remuul. Alta ng dekat er sei me sebechek el otireklii sel urungulek el ua scholarship er a ngalek er a Ngchesar. Oh, okay. Ia, a kuk tekoi er aika kid el olidiuul. Already ngar er ngii a public transportation el remurt er tia el compact road el kmal mei a ngalek er a Ngchesar. Ngar er ngii a ngalek er a Ngchesar el ousbech er ngii er chelecha el taem. Tia el public transportation el ikel bechilel el bus el luus a Oceans er ngii. A omengelek er a skuul el 17 er a kim er eou, ng diak a moleng. Me a di ta el dal omes er a bus. Me ak dirrek el milekoi er a last el Q and A e sei. Ng bai nguu el, ng siok el kuk olidiuul el nguu a ngalek er a blil el nguu el mei er sel bus makit. E already ngar er ngii a bus el mei a ngalek er a Ngchesar el mo er a Oreor. El kmal di ta el dal kuk mo er a ngalek er a skuul. Sikid, de sikid a bus el ng mla er ngii er a kim ngar er a skuul. Ngar er ngii a bus a otakemam er a kebliil, mam, el mei er a teltuil el mo er a beluu, or e ng mei er a makit, e ng mei a klou el bus er a skuul a otakemam. Oh. Me di dang sigi ku se kid el bas el kuk sobo kltirir a rengalek er a skuul el omekall el mei, el chad sel dengelakl e ng ngar er ngii a mla el park er a makit, e dak a makit. A lebo e ng mla er a rengalek el mo park e mesa er a bas. Oh. Safety me a security er a kloklel a rengalek er a skuul me ngii el oitamlirsei ngii a mla er a skuul e kuk ngar er a bas el mei el kebesengei. Bai doltak er tir me ng ngar er ngii a adult el dirrek el obengterir. Dirrek el ta er a rolel e kede mengkar a rengeleked me ng diak bo el involve. Aike el chetid a lebo er ngii, ng di kid a mla mesterir a opportunity el melekoi a dekool. Le ng di kid a obengterir el oltak er tir me a merael er tir e kuk bo doltak er tir a kebesengei. Te meruul aike el diak el soad a rengalek el bo el involve er ngii, but kid el mo klou el chad a mla mesterir kid a opportunity. Kumerang me se de close er a obis, e bai de sigi e olidiu el olotii a rengalek er a blil el mei er a bus stop e ng kmal mo help er a ngelekel a Ngchesar. Okay. Te kuk ua ulebongel me a start er kau, e kuk kot, e kuk ta el bung, kuk lem, mo simbret tiang, e bo er a sintal. Ng diak, me ng kmal di soak el se, kom kmal di lmuut el oureng a sulir a rechad er a Ngchesar el rokui, a rechad er a beluu, me tirke el ngar er a Oreor, ngar er a Irrai, me aika el bek el beluu el mlo sengkio er se kid el Friday, el Family Day, me a rechad el ngar er a ikrel Belau, e kmal di soak el mo medengei a se ng ak bong e ng kmal mo blak a renguk. Ng diak a chad er a politics, me ng diak sel mo suebes er a ikei, ng di ak ngar er a beluu, e kiei er a beluu, me ak medengei me se ng ngera a kirel happen er a beluu, ngera a kirel mekedmokl, me ng aikei kid a bo kurt el kirel, e kmal open el mo dmu er a rechad er a beluu, me aike el rokui el concerns me a ngerang, aikei a kmal bo kureng se e mo ungil el oureor el obengterir tirka el colleagues er ngak, e I think a beluu a kmal mo ungil merael, no? I see. Me ak dirrek el kmal mereng a sulir a rechad er a Ngchesar er a chelsel er a tirke el mle sengkio er se er a November 28. Me tirke el rokui el chad er a Ngchesar el ngar er a Oreor, me a rechad er a Ngchesar el ngar er a ikrel Belau, ak kmal mereng a saul er aike el sengkio el ngilai. E ngak a kmal oumera el uaseng, ng kiram el mo dmak e mera el ta er a rengmam e oureor. Ng diak el sebecham el mo mong e bo el ngar er ngii a lekong majority me a minority er a chelsel a Olbiil er a Ngchesar. E kede di mekesai el a rebebil er a rubak er kemam a dirrek el mla mo mechitechut me ng kiram el dmak e blak er kemam el olengeseu er tirke kid el rubak el mla mo mechitechut e kudmeklii a beluu er a Ngchesar. Ikei kid el oi, a state er a Ngchesar a kumerang el uaseng ng kirel ngar er a chelsel a beluu er a Ngchesar. Sel obis er a state a kirel ngar er a Ngchesar. Di mo chad el ngar tia el lorurt a ikel ureor el kirel mekedmokl. Ak dirrek el kmal oumera el uase, e ngar er ngii a bas el otekterir tirke el ngalek el ngar er a chelsel a beluu er a Ngchesar el mei el tobed er tir el mei er aika el mo public transportation el ngar er a tkul a rael er a Compact Road. Right. Le te dirrek el a kumes er a rengalek e te mo me te park e kiei er sel makit el mengiil er a bas me ng klou a techall er a dirrek el kuk mechetakl e meruul a diak el kirir el meruul, ng di diak el sal sei kid. Sel ngar er ngii a reng er a beluu el otekterir a rengelekir a mle reng er a Ngchesar a ngar er a mong e kired el melemolem el uaisei. Ak dirrek el kmal oumera el uaseng ng kiram el kmal mo dmak el rokui, e beside the differences el kemam, le kemam a ki di mkaisisiu el rokui. E aki bai mo work er a ikel klek a ikel ngar er a dersta er kemam el kim ngai el odektak, e mera el mo blak a rengmam el kudmeklii tia el beluu. Me a 4 years from today, e tirke el ikel Ngchesar a mo semeriar el mo remurt el dirrek el mo part er tia el, sel tia el beluu er a Ngchesar, el part er a Congress er ngii, part er a education er ngii, part er a youth er ngii, part er a mengeluolu a ikel ngesechel a cherechar. A ikel rokui el uai a ngar er a mong el rokui el ngalek er a Ngchesar a mle part er a. Me aki medengei el uaseng mekerang aki mo obengterir a rua Susi, kim ngar er a parade e ki mo loit. E dirrek el medengei el uaseng mekerang aki mo obengterir a rua Emil e ki mo speech el mesaod a tekoi er a beluu. Me a sei kid a reng el kubang e kmal oumera el uase ak mereng a saul e ngar er ngii a moktek er a Dios e ng kudmokl a tekoi el mo uaisei. Tia mera el kedal a turn around el klou el change el mla mo er ngii, le sei kid a reng el a kumdasu e ng reng er a beluu er chelecha el taem. Me ak kmal di lmuut el mo mereng a sulir a rokui el chad er a Ngchesar er a chelsel me a ikrel a beluu er a Ngchesar, ngar er a Oreor me a Irrai me a bek el beluu, e mle ikrel Belau el mla sengkio er se er a Friday. Me ak lmuut el ngar er a ikrel Belau, kid el mengiil el absentee er chelecha el mei el Friday. Me di kuk ta el techall e kmal di kuk ta el mereng a sulir a rebek el chad e kom kmal mesaul er a klaumerang er kemiu el kuk mlo ocholt er se er a sils er a sengkio. E a ngar er a uchei e di in advance congratulate er tirke el kuk mo official el tobed a kekerei el mer a Friday. A lengar er ngii a Chen Semalak, big congratulations el mo er a rekuk el mei er ngii er a top nine. E sei kid a bo el ta rengud el ta uldesued el kmo ua se kede oureor el kirel a klungiaol er a beluad er a Ngchesar. Bai ungil a lengar er ngii a klekakerous er kid, e de bo er a tebel e de ulsmad a mo smechokl el mo ungil er a rokui el chad er a di dolab a uldesued e, e di kede chelechang a dongeled el kuk okem da eua el rak. Kmal di mereng a sulir a rebek el chad el mlo sengkio er a sel sils, me a rebek el chad el lololterekokl el klemera er tir el kirel a teletelel a Congress er kid el chad a seng, sorir a change, me ak dirrek el kmal encourage e challenge er a top nine el uase bo de blak a rengud el orrenges a ulungull er a chad er a beluu, e de oureor el kirir a chad er a beluu, le lak a chad er a beluu, me aike el ulungull er a chad er a beluu, e ng diak a ultutelel aika el deruchall a lengar er ngii. Kmal mesulang. E kmal okay. Mesulang er tia el techall, me ngka el rubak er tia el blai, kmal mesulang er a techall. Ng diak a ngii di mo medengei el uase ngka kid el dengchokl er tia el orrenges, me a lsekum e te ngka a chad el mo er a kebong. Me ng chelecha el lsekum kom soiseb er a obis, e kuk tochakl e diak moruul aika el to. E kom medengei el uase ng mo, aki mo teloi er ngii e oldiu er kemiu er tia el. Me ng di modengei el uase a beluu er a Ngchesar a, se er a 1981 el mo er a sengkio el mei er chelechang, dirkak a redil el mo delegate. 45 years, e a kot el mo er a redil el mo delegate. E dirrek el dirkak a redil el mo majority, me a lechub e ng betok el mengilt er a chelsel a council. Me ng meringel, ngera el meringel. Kom mesa delegate er kid e ng dirrek el mengilt er a bo er a Olbiil er a Kelulau, meringel, sel kuk meketeketang. Me ng mo blak a rengmiu. Ng di ua ikel mla medung. Kirir a beluad a kirir el medengei el uase ng ngera ko meruul. Kirir el ouchais er tir. Me le bo el ouchais er tir el eua el rak. Ng diak kuk di bo me. Ak kmal soak el di lmuut el give a shout out el kmal mereng a sulir a kede mle omuchel el sak sak er ngak e ak mlo mechas el mesa a sengak el ngelekir a ngerang. Me ak kuk di milsaod er a rul mechell er ngak e kmal mla obes el kuk recognize e mereng a sulir a tirke el kuk step family er ngak. A mera el demak a Bill a Martha Techitong, a ngar er ngii a remeklou er ngak, me a rebebil er ngak, me ak kmal mereng a sulir a tirke el bebil er ngak el kuk tademam, me ngka el stepmom er ngak, me a rechedal, le te kmal chad er a Ngatpang, especially tirke el kmal mesang el kmal di encourage er ngak, sel lsekum e dirrek el kmal mle wish a good luck er ngak er a tia el klou el rurt. Me a dirrek el kuk delak er a Melanie, a kuk bechil a Shane Meluat el kuk chad er a Ollei, a Dengerchelong, me tirke kid el kuk side er a ngike el stepfather er ngak, me ak kmal mereng a sulir el dirrek el ki kadengei er a ureor me a bebil er a chelechad, ng di ngar er a uchei a sei kid el bltikerreng el te dirrek el kmal include er ngak el bese ak ngelekir, me te dirrek el kmal mle blechoel el di encourage er ngak e alta ta diak el sengkio el mei er a Ngchesar, ng di kuk merek el se ng ngar er ngii a rechederir el chad er a Ngchesar el kmal bla el campaign el kirek, me ak kmal di mereng a sulir, me ak bo lomes er tia el show er kid e ak kmal di mereng a sulir el bek el chad. Me a dal uaisei e kom kmal mesaul el kuk mle sebechiu el mer tiang e dorrenges a sulel a rebo er a idung le ngka dirrek el tirka a chad er a kebou er a Ngchesar me te meteet er kid. Oi, kom meskid tia el techall el mer tiang me ng mo blak a rengmiu, mdu a rengmiu, meringel a ureor a kumes er ngii. Kemiu a mo chelebangel er a sel mo olengasech a rous er a Ngchesar. Kmal mei. Oi, kom mo blak a rengmiu le ak medengei a se a beluu a olduch er kemiu. A dang. Kom kmal mesulang.